Siklaud tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat, Ibpa, at menitbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mga palsintan lakwas king sablang nanu, makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu, yawad kung patawad ing e pabilang a kalapastanganan ampon keyalan pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, ing e makaintulid dampal king arapan mu, inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku ing mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe e na miyuman mikasala, king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Amen. Pamuklat a panalangin, lalakad tamu. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena king lugud kalausan, lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, pepawaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu, ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku pu sa isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ining kasisian a daraptan ku, a paulu ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasan ning kasantu-santusan a Anak mu. Ita mu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ing aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku, kaban iting banal a novena. Tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku ing aduan ning Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na mekapauli kaniting kapat a aldo. Lukluk tamu pu. Kapat a aldo. Ing kasantu-santusan a Birhen, pagnasan nang e mu nanu ing ipanalangin la ring makasalanan. Makanyan pin, uling ing yatu lelangan ne ning Dios ban munye ligaya keya. Lelangan ne ing tau kawangis na, at saka ne inatbus king maulagang daya ning Anak nang kasantu-santusan. Inya sukat neng parangalan, purian, ampon samban ning tau, dapot o, makasindak na ngan ing mga mapapalyari. Ding tau sinalang-sanglang pepainggulut king karelang Dios ampon Ginu, at alang tuknang a pamikasala ra keya. Makapangilabut damdaman ing dakal a kapanyumpan, e mu malyaring tangalan, a e ka mu mipagulisak king sindak. Ing keyalan pamangiling king Domingo ampong piestas, a makarikil king Ginu, dapot ngeni ilang gagawan dang pipaglimbangan, e ro pangilinan bitasa king pamag-obra, at kareting aldo karin la darapat mialiwang dewakan. Ding nasyunes sinalang-sanglangan kang Kristo, ampo king keyang Santa Iglesia, ing kabalatungan at dewakan manyupil la king sablang karinan. Lalapit antimong mabilis a mangaragul a yalun, ban nang akmulan ipalbug ning mabilug a ketawan. Ita mu ngan. Nanung sukat daptan king anti kaniti, ing manalangin king Dios. Aldo-aldo e pabilang ding mangasirang kaladua, at magtunga-tunga ya waring makanyan. Metung karing paksa na niting nobena, ya pin ipanalangin la king Dios ding makasalanan, tutupad la wari kaniti. Dirikil ta kaya aldo-aldo ing ditak a panahun king pamanalangin, ban mabawas ing kasalanan. Pigaganakan ta sa iting lumbe ning kasantu-santusan a Birhen, kaniting pamipakit na, at itantu tang ilako ing kasalanan, lalu ing kapayumpayan, at ing keyalan pamangiling karing aldo fiesta. King katahimikan ngeni, aduan tamu ing grasyang pagnasan tamu, kaniting kapat a aldo. Pakiramdaman taya ngeni ing salese ning kapat a aldo. Mikalat ing balita digil ketang pamipatilip ning Birhen. Anti mu naman itang kapangakuan nang Bernardita, a ume ketang karinan king lub ning 15 aldo sane. Dakal lang tutu ring taung manibatan king miyaliwang lugal a pupuntang magsundu karin king gruta. At kanitang 21 ning Pebrero, libu-libu la ring retang makatipun karin, kabud saslag ya ing aldo, maninayang manakit ketang makapagmulalang mararapat karetang batu king Massabielle. I Bernardita, king pamanupad na ketang kapangakuan na king Birhen, tinalas ya libutad da karetang kekaldan, e ya megulu isip, ampon pilubluban, angga na king miras yang malapit ketang gruta. Miyuman ditak kanita, minalis ya aske itang lupa na, sinala yang mipnung leguan, itang anggang pangilus at ipawaga na king anti ya mu waring makarungut ketang ligaya, itang asbuk na makabuklat yang bagya, detang nuan a mata na mayayaman lang tatangal, ketang alang kaparis a leguan ning Birhen. Detang anggang makarungut ala lang akakit nanuman, dapot ila ngan anti rang ulan pauli niting aske akakit da kang Bernardita. Makapasyag ya kanita itang Doktor Dozous, at kabud ikit neng makanyan pegmasdan neng miyamasamas, tela ne pulsu at saka ngana mengamanu. Ali ining mapapalyari kang Bernardita, aliwa ing mataram nang simpung ning sakit a pelagwa nang catalepsia. Aliwa naman ining pangatilihan da ring mapipiraya, nune iting mapapalyari king metung a bage makapagmulala, a e na abut ning kabaluan da ring medikos. Kanitang kaurasan, i Bernardita ketang pangasiklaud na, linakad yang malapit ketang gruta. Ing Indu ming mapakalulu, i Mariang kasantusan-tusan, lingusan neng linawe king tutung malumbe, at panimamnan ning mabilug na labuad. Pamanakit nang Bernardita king anti kaniting aske, nganang ginulisak mipnung sindakan. Nanu pung panandaman yu? Nanu ing sukat ming mayap daptan? Ing ipanalangin yo ring makasalanan, nganang mekibat ning maligayang Indu ning Dios. Kanita, ing pusu ning malinis a Bernardita, kinatmu ya king pagsalbat, uling atangalan ne itang sakit a panandaman ning lupa ning Indung Birhen. Nananta itang lupang maningning bigla yang miyalis king e pasabing lumbe, at minagus ing luang bubulug da ring mata na. Mumunang panalangin king kapat a aldo, talakatau pu. O Indu ming lubus a sinta, panyawad mu ke sa pu king kasantusan-tusan mung anak, metung a pusung malinis at milalablab king pamalsinta king Dios. Ban nung panamdaman mi ing makalunus a kabilian da ring makasalanan, aduan ming alang likat ing grasyang mibalik la salub. Patubuan mu sa kekami ing kapalsintan, ban aldo-aldo akasaman mi ing kasalanan, at yang luguran mi ing Dios, angga king miras keng alang panganib ketang sadsaran ning ligaya. At baming nabangnan iting grasyang pangadyan, pangadyan mi la ing Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Virgen Maria, king kapilan man e pa meramdam mesabi king anting katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu mo ring eli ngapan. Aku pu ing pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu ning Virgenes, at ing agyamang anti ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damunan, manggaman kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, ipanalangin mu kami. Virgen a e lalang ditmang dungis king pangakagli mu, ipanalangin mu kami. Anak nang sari linis ning Dios Ibpa, ipanalangin mu kami. Indu nang sari linis ning Dios Anak, ipanalangin mu kami. Esposa nang sari linis ning Espiritu Santo, ipanalangin mu kami. Templo nang sari linis ning Santisima Trinidad, ipanalangin mu kami. Larawan nang sari linis ning kabiasnan ning Dios, ipanalangin mu kami. Tayi nang sari linis ning Aring David, ipanalangin mu kami. Dalan a sari linis a tuturu kang Jesus, ipanalangin mu kami. Virgen a sari linis a migwagi king manang kasalanan, ipanalangin mu kami. Reynang sari linis ning banua't yatu, ipanalangin mu kami. Pasbul nang sari linis ning Jerusalem banua, ipanalangin mu kami. Virgen a sari linis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, ipanalangin mu kami. Katiwala nang sari linis ning Dios king grasya na, ipanalangin mu kami. Batuin a sari linis king dayat malat, ipanalangin mu kami. Toreng sari linis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Rosas a sari linis busal ning suksuk, ipanalangin mu kami. Alimbawa a sari linis king anggang kayapan, ipanalangin mu kami. Sibul nang sari linis king lalung ganap a kapamintuan, ipanalangin mu kami. Bale nang sari linis ning datnat kalinisan, ipanalangin mu kami. Aslag dang sari linis ding angeles, ipanalangin mu kami. Korona rang sari linis ding patriarkas, ipanalangin mu kami. Ligaya rang sari linis ding profetas, ipanalangin mu kami. Sikanan dang sari linis ding martires, ipanalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes, ipanalangin mu kami. Tula rang sari linis ding kekang manalig, ipanalangin mu kami. Abugada rang sari linis ding makasalanan, ipanalangin mu kami. Gererang sari linis batbat ding erehas, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, ba king sukat manga intulid at numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kapat a aldo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kueba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasabul mu ketang kueba karin Lourdes, kanitang batis a panipatan ning manyaman, malino ampon makanono danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku itang mayumu at maulagan a danum ning malagrasya, ba rang patdan ing kau ku king sablang tula keti king yatu, at linisan de ing kaladua ku ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisian na ing lungkut ampon kasakitan, a kepandigan na ning masamyung rosal, lisian na, pablasang ing Virgen a malam, king tula a tine magmulang titiman. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ing pundung na mausta neng lidlad, ban nong asalikut ding anak nang liag ampon ayampunan ding ingsil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na ing meging pamuti iya ing sampaga. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita inyang kamumulan, meyuman a lub na dapot pangkai, mipabalik kwa siat leko na ing takut, nganang sinabi na, linisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula tine titiman. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud karalpak da ring minlungang kamal a bitis nang Maria, misapwak ya minsan layun sinibut pa ing metung a ulung malino at marimla. Yang larawan ning tula at kanuanan a kenu mang tau babie nang pagkalam. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makati man la at makayaninag, at malda nang pile a e mit na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detaning malungkut, a pematulan mu, O Indung malugud. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, O Virgen a nuan. Layun king pusu na maustang mitanam, ing samang debosyon a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub ning melingu, keka yang darampal king arap ning Ginu. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau, ing tula't kanuanan a kekami babie mu. At ing alang kabas at minlungang yumung, pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngang tutu, ning e mimusingan a pangakagli mu. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Panalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing anak na. Tauling panalangin. Itamu nga siglo tamu pu. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautanan ning bugtung mung anak. Manigap mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladwa mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi lo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan, detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabius kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayra na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes king Kabetikan. Lukluk tamu pu. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang di Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Therese Silo, Vicente and Tita Hinko and children, Angel, Aaron Yumul and family, Grace Palyasigi and family, Mar Juan and family, Eufrosina Duya Yumul and family, Lourdes Macapagal and family, Emerito and Zenaida David, Emerzen and Ken David, Rana and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Engineer and Mrs. Magellan Arcega and family, Luzung family, Mr. and Mrs. Manuel Miklat and family, Carol De Jesus and family, Linda Tantenco and family, Remy and Zenny Mercado and family, Jaime Samia and Leonilo Nicdao, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Ricky and Aleli Cura, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Arnalfo Cayanan and family, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Raul Canlas and family, Nilo Nicdao, Tom and Isidra and family, Lourdes Spring and family, Mr. and Mrs. Juan Galang, Amelia David, Josefina David, Michelle Alfonso, Ann Ann David, Joseph Rodovan, Lorito Royo, Lawrence Celioni and Guanlao family, Lourdes Escoto, Irene and Quizon, Lourdes, Edgar, Adrian and Andrew Pineda, Isaac family, Remigio Mercado and family, Eugene Esteban, Daisy Palyasigi and family, Maria Lynette, Teresita Corpus and family, Nicasio Luzung and family, Amelita C. Sison, Angelita B. Castro and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salanila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Buddy and Princess Dungca and family, Ron and Vanette Dungca and family, Esme Pineda and family, Eder and Anel Dizon, Ryan and Teng Calajao and family, Michael and Maricris Carlos and family, BGC family, JP and Tay Huico and family, Jeffrey and Des Valencia and family, Flor Zapanta, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Noel Santos and family, Mendoza and Montero and family, Matilde Siplon and family, Florencio Capili and family, Alvin Capili and family, Liangco Sabado family, Rolando Fitug and family, John Miles and Precious Angel Larioza, Mrs. Corazon Dumantan and family, Eligio B. Angeles Sr. and family, Julius Ryan Angeles and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Manalo Patdu family, Albert Mary Grace Patdu Zuniga, John Kevin Glenda Castro, Dr. Neon and Natividad Corpus and family, Lorna Garcia, Jeremy S. Roque, Pasensia Timog and family, Petronila Mansbridge and family, Jay and Glo Pituk and family, Roberto Gueco, Raymundo Gueco and family, Ricky Puno Duncan, Zenaida Puno Duncan, Leon Duncan, Jelly Nakpil and family, Noel Mercado and family, Felipe and Lorna Pineda and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Teresita Go and family, Cesar and Ricardo and family, Mr. and Mrs. Ronald Gutierrez and family, Mark, Michelle, Lila Rivera, Rudy and Baloy Alberto and family, Mr. and Mrs. Richard Bacani, Sofia Cabusao and family, Monica Manalo and family, Sally Capili and family, Luz Gueco and family, Mejia David family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Mr. and Mrs. Rosalio Basalo and family, Nelma Yalung and family, Zenaida Capili and family, Crisel P. Francisco and Puno family. Manalangin tamu mu naman para king malaguang kapaldanan di Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Zena Lorraine Hope Matitu, Marie Lali, Renato Punsalan, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Jose Ventura V. Tala, Armen Villanueva, Ariel Quizon, Celso Coruno, Roberto Sigua, Lolita Pineda Muyargas, Brenda Paule, Maria Fatima C. Dorado, Paulo Kenneth C. Naluz, Reyes Anona, Josefina Garcia, Madonna Pahita, Mark Christian de Vera, Dwayne Rivera, Belen Sigua, Mark Christian de Vera, at Alona Galang. Makanyan mu naman iyabe tala king panalangin tamu ding special intention di Ives and Era Manalastas, Elena D. Zapanta, Adrian David and family, Ino Soriano, Arnel Terado, Janet Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Armando Briones, Maricel Concepcion, Ana Greta Pineda, Jason Carreon, Gloria Y. Carreon, Rafael Francis Paule, Johan Janel Marnin Palyasigi, Jasper Manulit, Adoracion Manalo, Julian Miranda, Vince Mañalac, Isa Mendoza, Mafi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Estrabilio Santos family, Alexander C. Rubio, Henry Rubio, Mr. and Mrs. Ferdinand Tajonera and family, Peter Abelard and Lourdes Joy L. Sabado, Emmanuel L. Angeles, Joseph Donato Nunag, Maxen Chua, Sister Agnes Ocampo, John Kevin and Glenda Castro, Emmanuel L. Angeles, Architect Gian Joshua and Mel Ocampo, Eric Rivera and family, Charmaine D. Lapuz, Rosita and Domingo Ocampo, para king karelang safe travel, Karen Fernandez and family, Pierre Bernardo and family, Bing Castro and family, Renato, Mirna, Aiza Rivera, Jairel Ian de Dios, Mr. and Mrs. Randolph Sanchez and family, Mr. and Mrs. Eileen Mañalac and family, Mr. and Mrs. Joselito Sanchez and family, Mrs. Peaches Ocampo, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manacmul, Mariposa Mahia, Michelle Pauline Deirit, at Estrabilio Santos and family. Ban pagkaluban na nong grasya ning Ginu king karelang ganaka ding kekatamung donors para king fiesta, Mr. Peter Mercado, Raul and Susie Ronquillo of St. Francis Printing Press, Lourdes 02, Punsalan Cortez siblings, Yoli Pineda, Felicitas B. Bagang and family, Vicky Macapagal, Eloisa Peñaranda, Maria Lourdes Pineda, Graciela Mortel and family, Rodel and Jennifer Romero, Jacinta and Luciana Capili, Nicasio Luzung and family, Teresita Corpus and family, Danilo Sarmiento and family, Manny and Eden Capati, Malig family, Maan David, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Mr. and Mrs. Jose Guanlao, Mr. and Mrs. Eduarda Adonis Rivera Marino, Juan family, Michael Roque, Dada Maglaki, Sanven Medical Enterprises, Ricky and Aleli Cura, Enriquez family, Doktora Janine Macapagal Rivera, Puring Miranda and family, Doktora Flor Zapanta, Jeffrey and Des Valencia and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Michael and Maricris Carlos and family, Ryan and Teng Caladiao and family, Eder and Anel Dizon and family, Del and Riza Mendoza and family, JP and Tei Huico, Ron and Vanette Dungca and family, Buddy and Princess Dungca and family, George and Joyce Miranda and family, Rosel Pineda, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Rolly and Gina Miranda and family, Felipe and Lorna Pineda, Clarita Medina Paras, Seth Holmes, at Nico and Ivy Montenegro and family. Ban antabayanan na no ning Ginu ding kekatamung donors para king bulan ning January. Ella Gomez, Pasing Samia, Eufrosina Duya Yumul, Barbara Dimal Malyari, Ging Canlas, Mr. and Mrs. Arnel Terado, Andre Mico Maglaki, Jos and Una, Aileen Punla. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Alfredo Gertrudes, Romeo Manalastas, Pedro Liangco, Dimpna Bernarda Leonardo Macapagal, Jessie Susing Paz, Among Popong Tantengco, Apolinar and Marcela Arellano, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Romeo and Virginia Ocampo, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Maria Macapagal, Alfonso Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Lising Senior, Eufrosinia Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Emilia Calma, Gregorio Olivia, Eliza Eduardo Asuncion, Victoria Vicenta, Alejandro Junior, Benedicto Maria, Lorenzo Soan, Felicitas Soan, Venancio Soan, Lydia Cabug, Francisco Webster Angeles, Priscila Angeles, Estelito Angeles, Crisostomo Pring Senior, Matilde Pring, Teodora Dimalanta, Irma Ocampo, Irene Isaac, Esther R. Manialak, Teofilo Pasensia, Jaime Palyasigi, Emmanuel Remedios Palyasigi, Beatriz Mutuk, Erlinda Maliari, Jesus Miranda, Johanna Carmona, Danny Nulud, Dominic Mercado, Lourdes C. Miranda, Abel Senior, Abel Junior, Rosita Nathaniel, Raul Esguerra, Amelia Felipe Reyes, Maxima Remedios Yalong, Concordia Fernandez, Lino Fernandez, Marcelino Yalong, Romeo and Virginia Ocampo, Soledad and Pablito Rivera Senior, Leovigildo Hernando, Narciso and Jose Sibal, Hana Ocampo, Dale Mabunga, Rodolfo Pamintuan, Ernesto Go, Dorotea Tuazon, Apolinario Lucina, Socorro Jenibel Quiroz, Rosita Frias, Florentina Cabusao, Jose Baluyut, Jonathan Sanchez, Teresa Gaza, Arcadio Gaza, Tovencio Dimarucut, Victorino Capili, Ricardo Lourdes Galang, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. At mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu, Father. Mitipun tamu anting metung a balian ning Dios, kaniting kalimang Domingo ning karaniwang panaun, at ing kapat nang aldo ning kekatamung pamagsadya, para king kafiestan ning Nuan a Birhen ning Lourdes. Ban kanita makiramdam at migunam karing amanu ning Apung Ginu, at tanggapan ing sakramento ning Eukaristia. At bilang pamagsadya kaniti, king mitmung kapakumbaban, kekata pamung kilalanan ing kekatang naging pamikasala, at aduan tamu ing pakalulu ning Apung Ginu. Itangan ku, magkumpisal ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios lubos mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a kekaming Ginu, malugud me sanang ingatan kapilanman ing kekang pamilya, ban king pamanalig nang bukud king malmung grasya, mipasiknangan at mipanlualu kami lalam ning kekang kalingapan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, mabie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Ngana ning Ginu, dakayanan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat yu la ring pibale-bale yu karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ning aldo ning abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu, ban iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu, ya ing maglualu king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu, potang manalangin kayu kanaku, potang maus kayu, makibat ku. Nung tuknang na kayung manalipit, manabusu, at magsalitang marawak, nung munye kayung pamangan karing danupan at saupan ding atyu king pamangailangan, kanita ing dalumdum a makapadurut kekayu, mialilan king sala na ning kaugtuan aldo.